ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓾ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓢꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓜꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓥ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓐ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮ-ꓡꓯ-ꓜ-ꓓ ꓖ-ꓦ ꓐꓯ꓾ ꓮ-ꓡꓯ-ꓜ-ꓓ ꓖ-ꓦ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒ ꓩ ꓡ ꓒ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓦ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ 1876 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓹ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓶꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓠꓲ ꓐꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓦ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓸ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓥꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓠ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓓꓽ ꓖꓳ ꓕꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓴ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓩꓴ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓦ ꓐ ꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓑꓲ ꓬꓰˍ ꓟ꓾ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓑꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓧꓳꓽ ꓪ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓳ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓲ-ꓕ-ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓜꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓓ꓿ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓕꓴ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ-ꓕꓳ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓡꓯꓸ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓐꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓛꓱꓽ ꓙꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓥ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓵꓽ ꓥ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓪꓸ ꓕꓯ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓩꓴ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓩꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓞꓲ ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓽ ꓟ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓢꓯ-ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓳ ꓘꓳ-ꓣꓲ-ꓬ꓾ ꓘꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓯ-ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓯꓸ-ꓢꓷ-ꓮꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓯ-ꓑꓳ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓟ ꓯ-ꓑꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓧꓪ-ꓪꓰ ꓧꓶꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓬꓲ-ꓠ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓳ-ꓑꓳ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓪꓲ-ꓪꓳ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓱ-ꓟꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓚꓳ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓯ-ꓠꓳ-ꓪꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓒꓴˍ ꓐꓰ ꓧꓶꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓧꓳ ꓞꓳ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓮꓯ-ꓡ-ꓙꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓳ ꓘꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓘꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ-ꓑ-ꓡ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓘꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓩꓲ-ꓡꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓙ-ꓑꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ-ꓖꓷ ꓒꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓴ-ꓯꓸ-ꓢꓷ-ꓮꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓘꓳ-ꓑ-ꓠꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓩꓴ ꓞꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓡꓶꓽ ꓧꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓳ꓾ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ꓾ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓝꓲˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ꓾ ꓩꓴ-ꓕꓲ-ꓟ ꓠꓬ